Abi ngunung tsü lide, abi amünyi tsü lide, abi te tsü. Amütsarünü arüh lang pehjüsoh, ko arüh lümlong mülichisoh. Nührü akhirü ko phamüling hirüti, atümung I yanglang rong ko Ihnü nührü khyang akyahshang jünung. Nührünü I hongzih khyang ko hütsü ping ko I chahnü licho. Tunüo, I alonglang ko kanale ko nührü akyahshang wünung. Tunüo I hongzih tsü amülah ko I pha tsü yingyale. Abüdongba Jisu Khrista-nü hiba nyümong arangcheh, abi mübünung tsü ihsa apüm khyang Sangna müko koro tsarü phamüle, amüko müba konglanü khümchoba, amüsa nyümong, khikhe müwa te chochulang, akodi abi khyang tuwa nengse kwa te shi, amülah jüre. Khütoi, Abüdongba mübünung, abi kheh ko shula nü shilang la, hiba amüsa ba ko yangchinü roko, nührü apüm Jisu Khrista nengla, künyangse, khehchore, Tsingrangba-nü, abi mübünung rorü apüm müla, müwajüng. Tsingrangba yu khüdu ihsa apümnü lede yuchiyachoba changdanung throcheh lile. Ahi azengtacho lanü chekeko ihnü Tsingrangba yu khüdu thalinü ihsa te changdanyole. Nüchehcho akhi asang arüh khüdu lanü tharo. Exodus chapter 3, verses 1 to 6. Nüchehcho akhi asang arüh khüdu lanü tharo. Tsingrangba yula hita yo lile. Nyümong khüdu Mosa-nü Midia la bebaba aku Jethro santi nyüh lide. Abinü san ati tsü lipilih khu novacho ko amüsa zong Sinai chih rocho. Hütsüla Abüdongba-nü abi te singdong khüdula mii müle lanü chüro shirütacho. Mosa-nü singdong la mii müle ngucho ta hütsü müta kehcho. Abinü lümcho, hila anyi kanung e. Tuepü singdong chah tsü müta kehro, ihnü shenthen wü thingnung. Khode Abüdongba-nü Mosa tsü shenthen ro ngucho, singdong la tsünü abi tsü yocho, Mosa, Mosa. Abinü lalingcho, I hila lile. Tsingrangba-nü yocho, shenthen rü taro. Nü jingkhüm khehcheng, tunüo nü yaba lih mütam tsü amüsa lile. Ihnü jümürü Tsingrang lile. Ihnü jümürü Tsingrang lile. Abraham, Isak ko Jakob Tsingrang. Hütsüde Mosa-nü aromi hapticho tunüo abinü Tsingrangba romi chah tingkehnung tacho. Amüsa yu arangcheh yuchirü ala müwajüng. Lede atsingurü ako langnürü papa chahnü hiba yu hi ihsanü yuchi rore. Ihsanü English movie ti mahkhang la Hindi movie ti la sü Mosa tu khüta tikehcho, hita tikehcho thsae, ako arühnü lümnü act thsachoba film ti adrong nguroko, ako hütsüla sü ihsanü ala tsitsa nyicheh nguko. Khode Abüdongba Tsingrangba-nü Mosa te chota tikehcho hütsü nyümong tinü Mosa Abüdongba Tsingrangba chah ala tingkeh ako ngutsehchoba ihsa apümnü müdhe lile. Mosa te yoba chenge changdanyeba khüdu tsü nü jingkhüm khehcheng. Jingkhüm khehcheng ako Mosa te yochoe. Ihsa Dimapur town la la jingkhüm kherü mükherü ya khütang künyangba khüdu tsü jingshü minü hita du rüchichere. New Market mahkhang khüdenang tongkhula mii jingshü rüchinge sünüsü nü jingshü nü hütsüeko müthingchi ya pathsa thading rüchicho müngu. Ailümrü nengdang sü khütang tsale, mahkhang lang khüta mütsarü nengdang, khütang atsikeh chah atsa tsü. Kohima, Mokokchung, Zunheboto mahkhang apa town ti la la, ala standard limih laiko, jingthri jingkhüm minü, atsauba mükyakhang lang sharü ringrü ta Dimapur la la. Müsa khüdu, ya kula khyaba mi chapal, slipper mi khyako nü, market la hita du rüchichele, sünüsü ho mühle, ako ihsa nengdang, yo khanglang, Ilüm changchirü nengdang, atsike cha atsa-e ko ihnü la khütang künyangre. Hiba jingkhüm hi ihsanü ku adrong la müta yo züdude, jingkhüm jingthri hi kheche yo papa du züdure. Atüzü, jingkhüm tsü amünyi-e, mahkhanglang lango khüdu amümüsa-e ko yoreba mah ta atsa amütsa apüm thamnü rüchiba. Khüdu thsachonü, kushirü la züdude, ihsanü jingkhüm kheche yo papa du züdure, jing amüsa dunü, züdu pümkonü, ihnü atsiba, bekhyah yocho roh-i. Khüdubi kang anyüh li khu tsiko, indecent lang, copyright, yang, jünirü khürünü konü, gari la nüba, copyright parü ku tsü amüsa thsachonü, ihsa jingkhüm kheche yoba ko züduko, hütsüla, müli süso yakonü, tsing tsü amüla roko tu khüta tu tikehchonang mümüdhe, gari la, nükeh, münümba tsü nükeh pümkonü, kurochiko, ih mütachode jingkhüm mükhyah. Jingkhüm mükhyako, jingshüro kuchiko, hi khüta choba lümthingde, indecent la, copyright parü ku la, ih jingkhüm tsü kubede veranda la jole hütsü. Pehjüba rochoba, ihnü nührü te sü yuzi thsako. Mükhyaba züduko, ako hütsü shasha, künyangnü ya, gari münyah ro, tu accelerator khüta thamcho, tu feel müthsa, kula tsochode du, ih jingkhüm mükhyah choba. Hütsüko jingkhüm hi, ya ihsa tsiphanung ihsa lüpcho la, zing mahkhangla hümnünung nengdang khütang atongde ta khaulang thingde la jingkhüm hi tsü hiba Bible la yoba tsü la amünyi ko yonung, hütsü yo ihnü thabo nguchinger, chonyere. Ihsa te, lede changda rochoroi, European limih la la jingkhüm hi, khütang atongde, adesü jingkhüm hi, ako sünüsü ih alire, ih ailümre ko müyorele, European limih la. Ako hütsü jingkhüm dunü müdhenung, thing müdhe, oh, jingkhüm hi, arüh alire, hi ailümre. Jingthri jingkhüm la dunü thingcherele. European limih la, ako arüh nengdang hi khütang atongde. Ailümrünü jingkhüm atsa khyanung mükoh, alirünü jingkhüm jingthri amütsa khyanung mükoh. Hi khüdubinü achangsa. Ihsa jümüde la, alirü ko ailümrü tsü alaa thsa khingkurüti la rongtsinü müdhechoile, rongtsinü, oh, hi ailümre, hi alire ko thingchechoile, ko ihnü, yukhe yuchi lile. Ta jingkhüm nengdang la patsa müyuchi, ako European limih la hütsüta thingchechoba, mahkhang arüh nünü thsaba, khüdu bichicho yukhe adikehcho la, ihsanü khütang tsitsa müdhele. Ihsa kang la jingkhi hi khütang atongde jingkhi. Ih tsingyunung tsüba ihnü hila T-shirt, mahkhanglang puinün khüdu du, yokonü karo hila tsingyu yade, ihnü tsingyuba yu tsü mah, tangi ih jingkhi du tsü thingnung. Tokang lang wüde, nü jingkhi tsü khyako wükhanglang sap, mem sap. Akonü yonung, tangi nü jingkhi müsa müsa khyakanglang, nünü lango tsingthingde, ai chai kenü, khurai kenü, sop te hudi kenü ahibinü, kote sosta ase janibodo. Mükhi münguba, jingkhi chami thingle, ihnüsü adrongbi müdheko, sako, tangi jingkhi khütsa khyabo wükhangla, ihnü, khode, ko rokha atsa shisa phalenung nang jingkhi tsü aikya isap sako khyabo wünung, sap, papu, ko tsinü choda, ya khyanung, mahkhanglang lango khüdu, tuma ko khüdu wünung thsakhanglang, ipunü thipa, ipunü hipo wünung thsakhang, jingkhi müsa khyabo wünung, thikonü ya, hita du ya, muthia roise thira chidunung, ako ihnü müdhe lile, nyümong khüdu. Kang anyüh li khu tsiko, ih veranda la, awamse bekhyah, nyanya khüdu, ihnü jingkhüm hi, sü, ih jingkhüm khanung mi sisa leko, lüpcho liyo bole, rangdashe, akhaba, lüpcho liyo bole, ako veranda la, ih müling, tsü jingkhüm tsü ho ya rübai, rosa cho tsü, tin try sü thambeko, ih tsü ho yakhang, nyüh khüdu, parang ih tsü rü, lüp roko, akonü la roko, chiko khanglang, aya sede cho tsü ih tsünü se, tumülüm pümko, ako awamse deko, hapin amüla khüdu. Akhi khirünü hapin adidi khyapa tsüta alimih la, münyenyole. Ya da. Ako hapin khyapa du tsü müba jing tsüsü, ale tsüta koring rübai. Ako hapin khyapa pümji la sü mah suta pümba, jing tsünü, jingkhüm la tsü, ih tsü li chomürü tsü, jayeba khamüsurüba. Roba, aya sede, acho tsü thingko, ahibinü, ahibinü. Roko pümsoko, yola tsü pümko. Ih tsü, kiba kaam ase naki, ako chodako, abi tsünü ih te tsü, ai, pastor thakile lok koribole mon ase. Te yoro. Ih jingkhi tsünü tu pastor tsünü mükyo chong ya khüdubinü. Nyabung amüla fare lang lang ya hapin tsü u, pa müla chanungba. Lok koribole mon ase cho. Acha, acha, boi thakibi. Aba yo ko iza rom lang zadu ko, ijing khiza mali ko. Mali ba khang lang. Adela charo ko. Aba charo dela abiza nge ga ko ma do. Apnar pastor ase chot iza na se yo ko. Hoi, ami pastor. Ito chuda ola pia hua para panai thaka. Adela ya. Pastor bra ito sob chana do phala seo. Ako nala adela. Ito je choda masu na. Pamba je cho, atike cho lile ko. Ako hatsa ina mathele. Jingkhi hi cha sa. Ito ya hita dupam che lang la abina sa tingche nong e. Tange tu pastor e ko yo nong tsa hi pastor bara kula lira kuli ra khara ya jingkham. Khara chai. Da du lamba li nong abina la. Yo ako de first look la zana. Hatsana jingkhi hi isa nengdang khadang adongde. Nana ashibulong rode. Ya, menyinya pa, makang tunang ma tange ya, tatu ko, choka la kheba, paijama, makang romang kheba, yipchi la kheba, paijama kheba rocho ba, napumi an ezi, napagyami na masi magyang khado. Ashibulong rode. Makang lang, sati vade, masa khadu kya, namina long manyap, jingkhi hi khadu bina isa nengdang, atong te khadu, tu be kya tu kyanong, tu be kya tu chanong, isa apam na jingkhi hi khadang maza maki, kyare, hatse ko, isa apam na, Mosa de tu choda cho, hila ne kheche ko na nolam kenya ba za, Jihudarü nengdang, khüdubinü jingkhi atongde khüdu thsachokyo Mosa hi Jihudarü nengdang chenge tashi yukhela atongde khüdu Mosa ko khode yoro arüh tsingrang roh-i khütang jingringcho. Khümüdeo arüh tsurü shümtsurü arüh trah apüm Mosa khyanglangnü ade tashi jingringchonü bichiyanung tsurü Jihudarünü. Khode ihsanü nyitsarü Jihudarü thingrünang hütsübekhyah nyitsarü adrong liko, nyitsarü adrong licholanü, Israelrüti hitoi parü yurü suche licholanü, Abüdongba Tsingrangbanü thing müpü Mosa chah thingkehcho. Hütsübekhyah Mosa tsü tuma khüdu ayurü mah do. Ayurü. Hütsüeko, Abüdongba Tsingrangbanü ihsa hila hitoi pümnye. Tsingrangbanü lasih king thing roba. Tsingrangbanü nü nguchi thing roba. Tsingrangbanü nü saying thing roba. Hi ihnü müiba, ihnü ko jingba, Mosa throchehcho kyo, nü throchehnung tsü, Abüdongbanü nü müinung tsü, Abüdongbanü hi ihnü te, tsi die ko yochehnung tsü, Mosa kyo akang linungba, Mosa chahnü, ihsanü khode nyichore. Abüdongba Tsingrangbanü, nyümong khüdu, nyümkeh jüba, nguchi arangcheh tikehba hi, tsaya hiya nguchi lile. Ako ihsa apümnü müdhele, ayurü surola, Mosa, parünü khingchi, parünü mükhi müngu. Lüpcho nguchi nyümkeh jüba, Ijiprü yurü tsü lichoba, thongyingnü nü mülalüp chahnü, müpü mütsingsedenü, yangthsarü tsurü kangsohba, Farao tsurü kangsohba tsü apa mah ta Mosa chah sü tikeh lile ko. Yukhela khode ihsanü thingrünang. Ayurü suro alongdi müli müpsehpehnung lanü kihla müyeh tsipü linung lanü alongdi müliba suro lanü Abüdongba Tsingrangbanü yangthsarü tsurü kangsohcho. Nü alongdi müli khüta mütsa suro sünüsü mükhichi sünüsü mümüdhe nü khüde lirünang hütsü mii müngu nü yang mii nü ning mii mümüdheba nyitsarü khüdu thsanung kohle. Ta Abüdongba Tsingrangbanü müi müsude, abinü thingyo müsude, abinü tsela ko, abinü khode thingyo rünang, khodesü mümüchanung ako Mosa roh-i, nü tsü yangthsarü pümchila pümnung tsü, yangthsarü tsuba yongba tsunung tsü, ayurü suro, ayurü surola lidesüla, alongdi müli ringse tase, Abüdongrü pohki, tsungkhang tsunungba, te tsungkhang mütsunungbae, khüta mütsa ringse tase licho, tange, bekhyah akhi kya kalanü, yangthsarü tsurü kangba. Alongdi müliko, tracho minü, müko rasepü, thonu asang, adelü mükohrü tsü kihla müye müthehcho yade, tu dikehcho yukhi apüm ihsanü müdhe lile. Hütsülanü thoroba khanglang, yangthsarü tsula tonü khode norocho, yangthsarü kuhla, yangthsaba tsuba yongba tapcho. Khümüdeo Mosa jingkhi, atanü khehchoba sü apüm khobejüba, yangthsarü jingkhi mülijüba linung kohle. Nü mülalüpchahnü amülichi, amülanguba tsü, thsayahiala mülichijüba tsü, hi khüdu thsachoe ko, Mosa khüdu thsachoe. Yangthsarü jingkhi, yangthsarü tsuba yongba, yangthsarü kuhla, khüdubinü hechi, athingi rü ajing yoba jüba, thingi sohchoba. Ihsa apümnü khütang longyap, atsiba bekhyahlanü dikeh, Kumakang colony la, aromang palunü support thsachoba, khütang World Cup müthicho, khütang changzi longyap thingyale, aroba chonu thürekeh, nyümong ta shitsü World Cup müchangkade, ihsa totanü, khümüdeo party party pachi thsata, tsimi nyingchota ko sainung, gari tila flag, country papa yo, yo ko khütang athingi nungke support thsatanü rachiyale. Ako ihsa apümnü müdhenü, hila, adela ahirü kangko, tangi akhutsiba bekhyah tila, Maradona, khüdubinü world known football player. Limihnü müdhe liba Maradona, Ronaldo kyo, Messi kyo, khürü ademi shajala zenü, arüh chakangkang achangka ekbami yuchire, khütang shajala, nohlüm kheba, hiri tsü, Maradona ako Ronaldo, yukhi azade, ihsanü khiting ting yangchiba khanglang, arüh hi alirü mah, arüh hi alongdi kukhilanü, adekhing kukhilanü mah, ako thra lile. Arüh zade, khütang longphi künyang, shüthehnü, ihrü zade sü hütsüya, ihrünü müthi tingko, ihnü ko langse yoko. Shütheh, puinün thre, longpen, hapin thre sü, khepalongnung, akonü la, renü, ball külüpnung, khütang tsü mütongba ball külüpba, hütsü bekhyah la turünü, football lijünungba, amünge la sü müliko, tsi sü müliko. Ako ball külüpba khütang müthichoe, hila sü shüthehnü külüpba ball müthirü pümkhangnung, ihnü longdire. Hütsü kyoba, hiri Ronaldo, ako Maradona, hiri sü shüthehnü ball külüpba müthichinü zichehchodie, ako yukheh la yolile. Arüh müthejongba müsuro, alirü kukhilanü mah, hütsü du mah, tangi ihsa apümnü müdhe. China rü khüdubinü famous actor, ihsa apümnü müdhele Jackie Chan. Abi, atala sezele, ako abi shajaba, abinü nohlüm kheba, apüm nengdang, akünyangnung Jackie Chan, hi sü tu mahba, achongcharü, mürürü, au sü sobeku, atba sü sobeku, ako mürürü, thsachoe, Jackie Chan hi tsü. Tangi apunü, müküpnü nohlüm papa kyonü, abi China limih la, atongte limih apümnü müdhe Jackie Chan, ning mümüdhere la, mülinung thsaeko ihnü longdire. Ihsa apümnü müdhele, limihnü müdheba, yutsirüti yola, limihnü müdheba Billy Graham, evangelist, ako missionary, akhache Billy Graham, abi tsingyocho, ade dashi limihnü nyireko amüwanung, amülangule, hiba Billy Graham hi sü, abi müthejongko, adekhing kukhilanü mah ta yukheh la yoba tsü, abi zade, khüdubinü asha acha, khüdubinü sharing, parü chah tingkehnung mii, müko tingkehba, parü mii mükhapba, nyitsarü khüdu thsachoe, ko Billy Graham yukheh la, ihsanü khütang tsitsa müdhe lile. Tangi, Abüdongba Tsingrangba kheh la, khakhu jejeba azü azünü throchehba nyümong, khode right time ba tsü chicho, hütsütade limihnü tangchinung tsü, hiri nyitsarüti zichehchoba, ihsa apümnü müdhe lile. Hütsü kyonü, Mosa tu mahba khüdu, ayurü surola, ako tu mümüdheba khüdu, tangi abinü yangthsarü jengki khehcho, ko abinü yangthsarü tsuba yongba kyo, yangthsarü tase abinü biko, tsehchoba, lichoba, ihsa apümnü müdhe lile. Tangi adesü khode, yukheh tsü khimüla ko thingnungnang, thsayahiya, miracle ko sü yonung kohle, mahkhang wonderful, anyi müyangnung, anyi kangnung ko sü yonung kohle, yangthsarü kulanü, yangthsarü jengki khehba, yangthsarü tsuba yongba, tsu yong liba tsüla, thongyingnü, Mosa tsüla adesü sanyarü kangcho. Adesü Abüdongba lümchung müli shijüba, nü akang nyümong mükhu chenge tsarü roh-i atu tsangnangnung, zitula adesü asusu ya ngunung, Tsingrangba-nü nü akang khüta müli chirocho, Mosa yukheh lanü, nünü nyichehnung, Abüdongba-nü nü atsiba bekhyah khüta licho, ade khüta licho, aronung la khüta liwünung, Abüdongba kheh la zehle. Mapa mütsing sede bekhyah khüdula Mosa yangthsarü kuh la libasü adela thongyingnü sanyarü akü. Jethro sanya dikehcho yukheh apüm müyore, tange adikehchoti. Hütsüeko khode abi sanyaba nguchi la nguchiyacho, Abüdongba Tsingrangba-nü hütsütade abi khyang turning amüla jücho. Nü ade tu nguchiyaro, nü akang la hütsü arüh aseba, nü nguchi tsünü nü rüh asere, nü nguchi tsünü nü kangre, nü yu tsünü nü hechinung tsü, nü lümlong tsünü aparünü nü thichinung tsü, Mosa lümlong along lümko atsa khüta yangthsarü kuh la du pümsohcho la, hinü I nyitsarü münüchehnung epü thongyingnü, kümüteo ihnü lümcho. Mosa-nü abi yangthsaba kuh la pümba nyümong khüdu abi rüchiwüde, arüh nyitsarü, Jihudarü, khingchi yanguba, Ijiprü khüdu müpsehba tsü, Tsingrangba-nü hütsü abi lümcho la müpsehsohcho thsairü hila. Amünyi, amüsa ko müyore, tange Tsingrangba lümcho. Tunüo khang la, Mosa-nü hütsü nyümong, Ijip basü mümüpsehcho-i lang la, Mosa tsü yangthsaba kuh tsü pehjüba mütsinungbai. Hütsüeko hütsüsü Tsingrangba lümcho thsai. Nünü chomüba, nünü thsamüba, nünü nguchimüba, ko ijenü tsumüba, ijenü yongmüba, atsiba bekhyah la ija amünyi la liba, atsiba bekhyah la Abüdongba-nü mükhehchochehba nguchiba, hütsüsü Tsingrangba lümchung khüdu licho thsai. Ihsa aparü mümülang jütanung, ihsa aparünü I mülang koko müthsanung, hütsü Tsingrangba lümcho khüdu dikehcho thsai. Tunüo Mosa-nü nyitsarü müpsehba tsünü nyümong khüdu. Arüh aparü Jihudarünü, nü nyümong Ijiprü müpsehba, hütsü kyo I müpsehnung külüprü mah-o, ko khode chocheh chacho, hütsüba nyümong tinü dikehba, yangthsarü kuh pehjüba Mosa rangtro wünü akü Jethro kuh la tsiyocho, ako akü Jethro sanya dikehcho-i. Tsingrangba lümcho, lümcho tsü, Abüdongba-nü tu khüta münyi nü nüro, Abüdongba-nü tu lümchung la nüro, hütsüba tsü nü akang la Abüdongba lümchung dikehjüre, ako Abüdongba khyang du anengse jünung khütang atsata ko adekhing. Ako adikehlang ihsanü khichoroh-i, khode akü Jethro sanya yacho, hütsütade hiba yukheh hi dikehcho, tu mah nyümong khüdu. Abinü lümko, lede I rüchiba mütüm, lede ihnü sanya liba mütüm, chenge sü san hi khüde nowü yangdapnung, ako abinü lümba linung, abi nengdang just another ordinary day. Lede roba nyümong, chenge sü I san hila yangtsusohnung, ako adesü nowünung mütüm khürü mükyah yangchiba-i ko abi yangchiwücho thsai. Khode abinü jaka mütüm asi yangchiwücho, thongyingnü singdong khüdu lanü michang tu ngurübai. Abi ngeka ko michang tsüla turüba ta singma ta khüdumi mütarüba. Michang tsüla turüba, tange abinü atsauba, tsaba hütsüla tarüba, tange Daniel müyangrüti chakehba, amnü khüdumi, kuh khüdumi, tape müngu. Abüdongba rü thsayahiya, ihsa akang la nguchiba. Hütsüeko Mosa-nü, hi ihnü atse mütsachoa, I amünyi müwüchonü, ihnü thingmürü to, ihnü amünyi wüthingnung epü Mosa-nü, müsi mülanü, thongyingnü sing akhingcha, michang hitoi tu ngurü tsü, amünyi wücho, tange yua amüla khüdunü ninglangnü, Mosa, Mosa, shanthanrü taro, shanthanrü taro, tunüo nü yaba mütüm tsü amüsa lile, ade hiba sing lanü, michang tu yaba mütüm, nü yaba mütüm tsü amüsa lile, hütsüeko nünü kyo yaba, nü jingthri, nü jingkhüm tsü khehchehpeng. Tsingrangba rünü, nü khyang müwajüba akang. Nü akang hi tsü Abüdongba rü amüsa amübükuh. Nü akang hi tsü Abüdongba-nü throchehba ko lede nengdang nü khyang chobecho. Ako nü akang hi tsü Abüdongba Jisu Khrista Kalvari shünü licho yobacho. Nü akang münyinung tsü, nü akang thsangnyangnung tsü, nü jingthri, nünü shümyaba, nünü kyoyaba, nü jingkhüm tsü khehchehpeng. Tunüo nü akang tsü amüsa-i ko. Tunüo nü akang nü yaba mütüm tsü amüsa-i ko. Nü nguchiyaba tsü amüsa-i ko. Nü jingthri tsü khehchehng. Mosa trahcho, Mosa rincho, nücho. Abinü hiba jingkhüm tsü yocho nyinü khehchehpehcho. Abinü alila thsazuko Abüdongba Tsingrangba mübücho. Mosa roh-i yocho nyiba. Mosa, nü jingkhüm khehchehpeng. Tunüo hiba mütüm hi amüsa lile. Nü chah kehba tase müzeh tu liro. Nü chah kehba khüi amünyinü nyümong mükhurü. Nünü müküpnü, püm nü yocho kyo. Ihnü khüilang müwünyüro, hütsülang tu ih nowürü. Ihnü tu mütsunyüro, hütsü tu ih müko tsusohrü. Ihnü yongkha müyongnung, yongkha hinü ih akang thsangyangpü. Adela alongdi müliba surola kangpehsohpü. Ihnü yongkha müyongnung, ako nünü nyichehcho. Tangi ih mübü yongkha yongdu yongnyürüba. Ihnü müfünung, ih mübü füdu fünyüba. Arahkheh müchonung, ih müko chodu chonyüba. Zii müchüronung, ih müko chürodu chürosohba. Rüsenung, mürüsechehba. Paul-nü hita yo lile. Hiri hi tsü ihnü mah ta ih chah pümba, nyümong mükhu, müpehjüpü ih tu ih roba, amünyi tsünü ih rarübai ko. Hütsüeko Abüdongba Tsingrangba-nü, nü jingkhüm tsü khehchehpeng. Nü jingthri tsü khehchehpeng, hi amümüsa. Abüdongba Tsingrangba jingte, amümüsa, khodesü abinü mükhehchore, tunüo nü akang tsü Abüdongba-nü licheh yoba chole. Aparü adrongso, ade cemetery kongyola yüpchole, tangi nüla asusu du pehjüba tüzü Abüdongba lümchungnü thingke lilenung. Abüdongba jingte ihsa akang hi müsacheh, yuje la akongu, kukhi la müsacheh, akang la müsacheh, saying kangli la müsacheh, ihnü mümüza mükiba tsü ih müling koshanungba mah ta ih nitpü ih tsurü koshasohre ko. Ih müling kosharüba mah ko ta yucho kosharübai ko, hila yucho rungrü, langnürü, ade khingrü hitoi pümba tsü. Nü sükhang la ko nü changka bekhang la, nü müling kosharüba mah ko, nü nitpü, nü ni nü rütsurü du kosharüba mah ko, tangi Sangtamrü kosharüba. Hütsüeko ih limih yoepü lüm, ih amülung yoepü lüm, ako Abüdongba Tsingrangba-nü, nü jingkhüm khehchehpeng, ako yoba, ih je chah kehba, jingkhüm tsü nü nengdang tu thsanung. Mosa nengdang, amünyi, Mosa nengdang, amümüsa, Mosa nengdang, Abüdongba-nü mükhehchochehba tsü, jingkhüm, ako hütsü adüzü, jingkhüm tsü athrünye pü yorüba mah tangi, amüsa mütüm la yanung nengdang, nünü jingkhüm tsü khehchehpeng, amünyi tsü nü chah kehba tsü khehchehpengre. Atula Bethel lang wünungbai ko. Hütsüeko rong, ihsa apüm shibülung, ako tuturü amünyi nguchirang püro, hütsü apüm kohcheh. Pe, khübülung, langsing pohki churang pehnung. Abüdongba Jisu Khrista jingte, ih je tu koshanungba mah ta limih koshanung ere. Ihsa lithro ko amülung koshanung ere. Hütsüeko, ihsa parü jangjang tsü müsi liba, hi apüm lanü, ihsanü amüsa kangnung, ako ihsa chah kehba, tase müzeh, apüm khyamüi pehjüpü. Abüdongba-nü mükhyahcho kyo, Abüdongba-nü nüko jingcho kyo, Abüdongba-nü müsilang throchehcho kyo, ihsa akang linung, Tsingrangba yunü, khütang tsitsa yo lile. Nü Khrista jingte special, nü Abüdongba jingte tsidi, Abüdongba jingte ija ko müsachehnung. Ako Mosa roh-i longlüm kangnung, Tsingrangba yunü, khütang tsitsa yo lile. Nü ato ta competitive exam papa choyarü mah ko, janyarü mah ko, longdirü mah, ako di nü chah kehba, jingkhüm tsü khehchehpeng. Atüzü amünyi tase müzeh tsü khehchehpeng. Nü nguchi la amüko nguyarü mah, iji chah kehba jingkhi tsü ijünü khehchehpehnung, tunüo iji akang tsü amüsa ko, hütsü müsachehba tunü, Abüdongba-nü nü tsü külüp jünyerü baire. Abüdongba-nü nü tsü müsacheh jünyerü baire, müwa jünyerü baire. Amüwanung tsü yoba jole, tange ijünü asusu du khüpti barü tsü, hiba jingkhüm tsü, khehcheh müpehre tsü, Abüdongba-nü müchodachehreba. Abüdongba-nü la chodanung yingyareba. Mosa ihnü throchehcho akang tange nü chah jingkhüm hütsü hi tashila ihnü müchodanung. Khode Mosa-nü yochongi jingkhüm tsü khehchehpehcho, Abüdongba-nü ninglangnü choda müsucho Mosa, nü chünye dinü dikeh ihnü nü throchehre ko. Ihnü nü khyang Israelrüti Jihudarüti nü chehnung tase jüre ko. Ihnü nü throchehre. Akang la zero kangchoba, limih shuta la ating kangchoba. Abüdongba khyang rase sochoba. Ahiba akang apüm rase changka bebe tunü ihsa aroba chonu, December chonu la asikangnü müta yonung. Ako Abüdongba suroba bekhyah nyümong tsü ihsanü kangyang chachonung. Ihsa kang ayong tase müze turo licho ije jingthri ahi tsü pehnung. Tunüo khangla, aza aza nü adela, hiba chonu hi changka tsile. Aroba chonu, nyümong sangreba khüdu likhonü la kangsi la müta yonungba, aroba dinü la, Christmas yuse. Christmas nengdang tu nohlüm khyovanung, hütsüri müite. Ije chah kehba ahi jingkhi apüm khehchehpehba, Mosa roh-i, asikang külüpba, Abüdongba-nü chodaba yua tu tsü nyimüsunung, müküpnung, ihsa barü jangjang tsü. Tunü iya kangla amüko nguro. Tunü yatiro. Tunü müküp ngesala mükochehro. Exam hitoi jo thingreba, münguchehreba. Amüwanung hitoi parala ngureba, ijala müngureba. Müküpreba, parala kochehre, ijala mükochehre. Lango ihsa akangla stumbling block. Lango nü yadi balire, ako hütsüba tsü. Jingkhüm tsü khehchehpehnung. Amümüsa tsü khehchehpehnung. Hütsüba khanglang pekhulang ako ngu Abüdongba jingte yuje la kochehbanung. Paul ko Silas nyisang. Anyü phamüling tsü jail kula khangdi papa. Anyünü Abüdongba Khrista yochonginü. Anyünü khitsa tu suro müto nyisa ko dangkhidangnangchonü. Paul ko Sila nyisa jail kulanü revival khechoeko. Ihsa apümnü müdhelile. Jonah sang. Abi sanyücho tsü rachicho dange. Ngumilanü abi revival khechoeko. Ihsanü müdhelile. Joseph sang. Abinü Tsingrangba-nü dsichehcho khüdu ta tu mülüm lichoba, Potiphar kula tunü abi asikang chinguchoko, ako hütsülanü ako nguba abi adirü kawunür kangchoko. Daniel sang, abi hita du yutirü akang khüdu eko licho, tanye sela abi khode shukula rang yochacho, hütsülanü abi revival khechoeko. Hütsüba tunü Abüdongba Tsingrangba rang nguchi arangcheh nguchichoeko. Nü nengdang khaiba mütam tsü revival thsanung. Nü nengdang tu bekhyah revival thsanung. Abüdongba Jisu Khrista te yong. Hiba revival arangcheh khechoba ihsa December chonung la tsü müta yonung. Khrista suroba nyümong la tsü müta yonung. Abüdongba Jisu Khrista yochongeng. Abinü nü müire. Abinü nü khenyere. Abinü throchehba akang tsü nü. Ako abi jingte nü tsü tsidi. Nü chakeba jingkhüm tsü khechehpeng. Hütsüba tu Tsingrangba-nü chota müsunung. Ihsa müchangnü yanung. Mükhurangnung. Abüdongba Jisu Khrista jingte abinü müsa lisohnyerü khali alimih la du lirü thsachonü. Ihsa chakeba jingkhi ahi hiba khodesü Khrista-nü müchotacheh. Arüba, mürangchehba mümüdheba liba, apüm ade Abüdongba te yonung. Ako Abüdongba Jisu Khrista kihla surrender thsapehnung. Abüdongba Jisu Khrista te yopehnung. Abüdongba Jisu Khrista te ihsa phamüling yopehnung. Abüdongba Jisu Khrista-nü tu ihsa akang müsacheh. Ijenü hiba jingkhi kheba ya dashi müchotanung ko Mosa te roh-i. Tanye khode Mosa-nü hiba jingkhüm khechehpehcho chota müsucho kyo. Amülichiba thsangunung. Ih apüm jüre. Nü mükhonü. Ih apüm jüre. Ih apüm jüre. Ihsa müchangnü dangkhidangnang ih apüm jüre, ihsanü thsanung. Ih apüm jüre, ih apüm jüre. Ih kangchehjüba nü khyang tu ih apüm jüre.